Nasaun Gine-Bisau kinta ne'e realiza votasaun antesipada dahuluk ba Forsa Armada no Polísia, inklui ba funsionáriu sira ne'ebé servisu diretamente ba eleisaun jerál prezidensiál no lejizlativu nian ne'ebé sei realiza iha loron 23 fulan Novembru tinan 2025. Votasaun dahuluk ne'e realiza iha rejiaun Bisau ne'ebé hetan partisipa másimu husi Forsa Armada no Polísia Judisiáriu sira. Prezidente Komisaun Rejionál Eleisaun Bisau, Abukabar Sidiku, hateten objetivu husi votasaun antesipada oinsá sira vota uluk, nune'e to'o loron eleisaun seguransa sira foku ba mantein seguransa hodi asegura prosesu hotu la'o ho di'ak. Neste caso, a votação antecipada é prevista na lei, portanto, os paramilitares, os militares, e assim como pessoas identificadas na lei que podem votar antecipadamente, estão a cumprir este preceito legal. Portanto, ao nível do setor autónomo de Bissau, o setor autónomo de Bissau é constituído por 29 círculos eleitorais, né? Oh, o setor autónomo não, seis círculos. O país tem 29 círculos, o setor autónomo de Bissau tem seis círculos, que começa do círculo 24 até o círculo 29. Portanto, abrimos seis assembleias de voto, neste caso, que correspondem a cada círculo eleitoral. Portanto, abrimos na hora prevista, às 7 de manhã, e vão decorrer até às 5 da tarde. Portanto, é um processo de votação que está a decorrer de uma forma normal. Iha fatin hanesan, xefe operasionál G7+, Félix Piedade, hateten, hanesan observadór ba eleisaun prezidensiál no parlamentár iha Gine-Bisau, hahú ona halo observasaun dahuluk ba votasaun antesipada nian ne'ebé fó oportunidade liu ba polísia no Forsa Armada sira ne'ebé sei labele halo votasaun iha loron 23 fulan Novembru. Ohin loron, ekipa Misaun Observasaun Eleitorál G7+ nian komesa halo ona observasaun ba eleisaun antesipada ne'ebé mak organiza loron ohin nian. Sira fó oportunidade liu ba polísia no mós militár sira ne'ebé maka sei labele halo votasaun iha dia 23 de Novembro. Ohin oportunidade ba sira para atu bele mai halo vota. Ohin ami ba iha sentru votasaun iha rejionál Bisau nian. Iha ne'ebá ita bele haree katak iha fatin ida, iha liu iha lokaliza edifísiu CNE nia rasik, kuaze iha sirkulár eleitorál neen mak iha ne'ebá kedas. Ninia, ita bele haree katak en prinsípiu ninia prosesu tomak la'o di'ak, la'o pás, la'o estabilidade, ema kuaze militár mak lubuk ida iha ne'ebá, iha liña, sira forma para atu bele sira ezerse sira ninia direitu para hodi bele vota. Buat ida ne'ebé mak ita nota ke diferente, sira iha sira-nia kada sirkulár eleitorál, iha kada meza só iha ofisiais ema na'in haat de'it iha kada meza. Ne'ebé mak haree toma konta kona-ba lista, hodi verifika wainhira eleitór sira mai, iha ida prezidente da meza, no mós ida fila fali para hodi toma konta kona-ba hanesan sekretária, no ida fali hodi bele fó de'it asisténsia nesesária. No mós, ita bele nota katak fatin sira halo, fatin ne'ebé mak fatin iha públiku de'it, iha ai-maun nia okos, iha ai-hun okos, dala ruma iha varanda, fatin ne'ebé mak sira uza simples, depende tuir situasaun ne'ebé mak sira iha duni ne'e. Mas en prinsípiu, ita bele nota katak prosesu hotu la'o di'ak, la'o, ema hotu-hotu iha liberdade para atu bele hato'o sira-nia votus ba loron ohin nian. Nia akresenta, iha misaun observasaun eleitorál dahuluk ne'e, ekipa la hetan observadór balu husi internasionál, iha de'it mak ekipa G7+, maibé prosesu sei kontinua ba oin, tanba eleisaun jerál rasik sei realiza iha loron 23 fulan Novembru.